Bata haganupan, Bapa Inang, dear lao ijalo hita tada partonduyonta sadari on, parlobei martonggo ma hita. Bapa nami na i surga, buka Ham ma uhur pakon pikiran nami, ibagas manjalo hata-Mu, ibagas mangarusi hata-Mu, tarlobih mangkorjahon hata-Mu ibagas goluh nami. Tarpuji ma Ham Tuhan. Bagas goran ni Anak-Mu Tuhan Jesus hanami martonggo. Amin. Hita haganupan, hata ni Naibata ai ma Galatia bindu 6 ayat 7, hata Naibata nini ma: Ulang ma kahou nasiam, seng ra Naibata apasan, ai ia in itidahkon halak, ai do sabionni. Ai ma das ni hata Naibata. Hita haganupan mangkorjahon hata Naibata berbeda pakon prinsip judi. Anggo prinsip judi berbuat sedikit dengan harapan menghasilkan sebanyak-banyaknya. Prinsip iman ai ma buah akan selalu lebih banyak dari benih yang ditaburkan. Buah ai, ai ma perbuatan iman. Perbuatan iman ai taridah ma ai ibagas pambahenan setiap hari ibagas goluhta. Perbuatan iman ai ma kesaksian haporsayaonta ibagas goluhta. Perlu ibotoh hita bahwa aha pe na ihorjahon hita, aha pe tindakanta, apakah ai tindakan jahat, apakah ai tindakan baik, haganupan ai tidak terlepas dari perhatian Naibata. Halani Naibata mambotoh do aha do adong ibagas uhur pakon pikiranta. Age boi hita mamponopkon ai i lobei ni jolma, tapi i lobei Naibata ai lang. Karena Allah itu adalah Allah yang Maha Mengetahui. Ibagas mandalani hagoluhanta ai tidak terlepas do dengan hukum tabur dan tuai. Maksud ni ai, ai ma aha na ihorjahon hita sonari, ai ma na idapot hita. Anggo sonari ibahen hita kejahatan, tentu yang kita peroleh ai, ai ma kejahatan. Anggo na ibahen hita sonari ai kebaikan, tentu yang kita terima ai, ai ma kebaikan. Memang anggo sonari ihorjahon hita, na ihasilkon hita lang patar. Tapi mungkin 5 tahun ke depan, 10 tahun ke depan, 20 tahun ke depan. Halani ai ma na songon mangarahkon hita, ase hita ai berhati-hati di dalam bersikap, berhati-hati di dalam berbuat. Aha pe na ihorjahon hita sonari akan berdampak pada masa yang akan datang. Mungkin sonari adong ibagas uhurta, lang ibotoh Naibata do aha do huhorjahon sonari. Lang ibotoh Naibata ai do aha do harosuh ni uhurku. Lang sonaha, tidak apa-apa anggo mambahen na lang madear sonari. Anggo ibotoh Naibata, soh ma, bertobat ma. Anggo bertobat holi, kan boi do imaafkan Naibata. Nah, jalan pikiran na sonai ai ma jalan pikiran mempermainkan Naibata. Ingat, Naibata ai tidak membiarkan dirinya dipermainkan oleh manusia. Halani ai do, Naibata ai do mambotoh aha do adong ibagas uhurta, aha do adong ibagas pikiranta. Marhiteihon ai, Bapa Inang, iajak ma hita sonari, ase hita menabur kebaikan, ase hita boi manjalo kebaikan. Memang anggo mambahen na madear ai susah jaman sonari. Memang anggo mambahen baik ai jaman no sonari ai kurang diminati. Tapi percayalah, Tuhan akan membalas, memberehkon kebaikan dengan kebaikan. Selamat menabur kebaikan, ase idapot hita ma kebaikan. Tuhan mamasu-masu hita haganupan. Amin. Martonggo ma hita. Tarima kasih Tuhan, domma iajari Ham hanami. Marhiteihon hata-Mu, ase hanami boi berhati-hati di dalam bersikap dan bertindak. Ase aha na ibahen hanami sonari, boi do idapot hanami di masa yang akan datang kebaikan. Terpuji ma Ham Bapa. Ibagas goran ni Anak-Mu Tuhan Jesus hanami martonggo.